وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ، اما بعد۔ یک واجہی ءَ جست کتا کہ مثلاً لوگ ءِ تہا مکسکاں یا شاشکاں یا اے دگہ کسانیں لولک وغیرہ، آیا اشانی کشگ جائز ایں یا نہ، کہ مردم ءَ تکلیف دینت و مردم چہ آہانی سبب ءَ پریشان ایں، بیماری ءِ سبب ہم بوت کناں۔ البتہ اے چیزاں ما بزانیں، ہر حیوانے یا آ کسانیں شاشکے بی یا مکسکے بی یا دگہ لولک وغیرہ کہ آ انسان ءَ نقصان داں، آئی کشگ جائز ایں۔ حدیث ءِ تہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمائنت، پنچ ہنچیں جانوراں کہ آہانی کشگ جائز ایں، ہما جانوراں کہ آ مردم ءَ نقصان دیاں۔ تو چدا چہ ہمے معلوم بی کہ ہر آ لولکے یا جناورے، ہرچی کہ انسان ءَ نقصان داں، آئی کشگ جائز ایں، آئی تہا ہچ وڑیں مسئلہ نے، البتہ آ عذاب کنگ و کشگ مہ بی۔ حدیثے تہا ہستیں کہ یک جنیں آدمی ءَ یک پشکے کشت، آئی سبب ہمشا کہ آئی بست، آ چہ شد و تن ءِ سبب ءَ مو، یعنی عذاب بوت و مو، آ چہ ہمشی سبب ءَ جہنم ءَ شو۔ یعنی ہر حیوانے، ہر لولک وغیرہ، مکسک، شاشک وغیرہ، ہرچی کہ لوگ ءِ تہا آ مردم ءَ تکلیف دنت و ایذا داں، آئی کشگ جائز ایں۔ کجام چیز کہ آئی ءَ مردم زن شت ءَ کشی، ہمائی ءَ استعمال بکن۔ مثلاً لوگ ءِ تہا دوائے چیزے ریچی، چمائی بواچے ءَ در کئیت و رو یا مری، یا اسپرے لوگ ءَ ہنچیں جاں کہ ہمائی سبب ءَ چہ لوگ ءَ در کاں یا مراں، یا مرچاں بازیں جاگہ ءَ ما بجلی ءِ لیٹے ہم کئیت ایں کہ چو سبزیں کلر ءِ لیٹے آئی ءَ لوگ ءِ تہا جناں، ہمشی کرا اے کسانیں لولک وغیرہ رواں، آہے گیت و کشی۔ یعنی کجام طریقہ کہ وشتر و شتریں، مردم ہمائی ءَ استعمال بکن، شانی کشگ ءِ تہا ہچ وڑیں ممانعتے نے انشاءاللہ۔